Gèt sa, gatèr, la zénès koméla lé for pou la gèl, in, la gèl zot lé for. Ah, kri partou, waya, waya, waya. É gatèr osi, ou kas dèryèr out kamarad, dèryèr lo gro mèrd la. Kanmèm. Wé, wé, li lé mèg konm in mansh balé la. Mi oi aou la. Boug i mèt pizama, na rienk in riyé dsi. Fé lintérésan, va, ti kouyon, va. Si ou koné mèm pa si ti gingn isi atoué, ti vien fé lintérésan, té atann baro d'moun. Gèt sa kosa i rosanm, gèt sa kosa i rosanm, rogard, rogard. Makiy out figir, mon noir. Fé in demann, fé in devi, alé oir lékipman. Boug i koz, ékout, li na la grip, son trou d'né kat, ti oi lo zo son fron dedan. É kèl moman la akoush in boug konmsa ? Di amoin, kèl moman la akoush aou ? Ou na poin moman, ou la été konsi dan léspas. Moin la demandé si out granmèr, out famiy, lé pa kroizé èk la planèt Mars anlèr, ou. Rogard kosa i rosanm. Mank aou in demi-poin pou gingn konkour lo diab, ti kouyon. Wé, wé, koz aou, astèr ou lé for. Amoin, gatèr, ou vien pa di, donk la sé, asiz, kasèt dèryèr out moto. Gèt la, é, aou ti fémèl. Ma pa koz èk ou, moin, in. Ma koz èk out kamarad laba. Oké ? Nou lé dakor ? Kan i koz èk boukané, sosis rès pandiyé, in ? Ou la konpri sa ? Bon. Non. In ? É ou lé pa kontan ? Ou rouspèt ? Ou lé pa kontan, sosis ? Ou vir, vir rienk pou sa mèm é ou lé pa kontan ? Aou, ti fémèl. Lintérésan, ou lé for, ou, avèk out piès monté si out tèt. Ah wé. Ou na lo look, astèr, ou na lo look dé zané 90, ou la. Dé rou bisiklèt dan out zorèy, fé zano, ou lé parti, ou la. Gèt sa kosa i rosanm. Lo tété lé pa pli gro ke dé zanpoul 40 watt. É sa i koz partou, i kri partou, je prends la pilule. Ti pran la pilil, ma donn atoué, ma kasé, moin. Bann intérésan, la zénès i rosanm pa rien la, rèspèk pi rien la. Isi, fé pa dézord, ma fine di azot, in. É, ou dèryèr lo filozof la. Wi, ékout dèryèr mi koz la. Ou kasèt, non, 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 la pa bézoin fé lintérésan, mèt la min an kroi, ou la, in. Lo Kris lé mor in foi, arèt aou, in. Sa i pran pa èk moin, in. Ou la anvi fé lo filozof, port la bone parol la. Mèt in rob si ou raz out tèt, alé dan karo léskin, in. La pa atèr la, mi di aou tout suit, in. Avèk out kodèn si out figir la. Alé tiré ! Tir out kodèn, gingn pa tiré, ou la bronzé èk in pasoir si out figir. Mé démèrd aou, astèr, mèt langré dedan. Konm diré lot, bin, ou lé filozof, èksploit out défo, èksploit out défo. Non, non, va pran aou fim, va pran aou pou fé fim avèk. Fé ti kouyon, va. Kèl égor, mi gramoun. Vien dor dan mon li, ou. In, tout lo ki, vien dor dan mon li, ou. Dor èk shapo, ma mont azot fé dézord atèr la, la. Bann de ti kouyon. Gèt la zénès kosa i rosanm. Moin la ont pou zot. Di pi rien, alor. Kosa la fé ? Out papa lo mèr ? Out papa lo mèr ? Ali propriétèr la vil ? Bé di out papa mi travay la komoun isi konm li, in ? Wé, wé, wé. Mé koméla lo mèr na garson konm ou la, la, vié krévèt konm ou la, gèt sa. Pa rien, fémèl souri, tann grinp la kord la. Voilà, koman na fout ton papa lo mèr, moin ? Si ton papa lo mèr, la mienne la Tour Eiffel. In ? Kosa ou di ? Ou lo vré mèr ? Ah, ou tonm son dézièm garson, alor ? In, wé, i rosanm in pé. In, in. Mé pa mèm moman. Non. Mi di, i rès ant nou. Mé bon. Mé bon, bin, ou fé dézord, mé pa tro, in. Ou mi travay la méri, in.